Ò skażony gôdce, królewiónce i smòkù. Na gòspòdarstwie ù Zabłocczich Remùs òd nômłodszich lat pòmôgôł w robòce. Nie chòdzył do szkòłë, nie bawił sã całima dniama, a pilowôł na łące, żebë krowë i òwieczczi spòkójno jadłë trôwã i nie robiłë niżódny szkòdë. Pòmôgôł mù w tim jegò wiérny towarzësz, pies Gniota. Miôł skażoną gôdkã. Przede wszëtczim ni mógł wëmówic zwãkù r. Miast niegò wiedno z jegò lëpów wëchòdzało j. Jak chcôł sã przedstawic, to pòwiôdôł: Jô jem Jemùs. Mieszkańcóm Lëpińsczich Pùstków to nie zawôdzało. Chùtkò naùczëlë sã rozmiec tã jegò skażoną gôdkã. Czasã wëszczérzôł sã z niegò parobk Môrcën, ale colemało lëdze w chëczach Zabłocczégò bëlë dlô niegò dobri. Tej-sej òbczas robòtë Remùs sôdiwôł so na łące, przëtuliwôł psa i òbzérôł blónë, drzewa i ptôchë. Słëchôł głosów rozmajitëch zwierzãtów, lëstów szëmiącëch na wietrze i jak tak sedzôł w cëszë, to przedstôwiôł so rozmajité rzeczë i czuł, że czekô gò wiôlgô przigòda. Jaczés wôżné zadanié, ale nie wiedzôł, co bë to mògło bëc. Mieszkôł Remùs w stajni razã z dwùma kòniama. Môłi knôp baro je kòchôł. Jeden zwôł sã Liza, a drëdżi Gniadi. Je mie tu dobrze jak Adamòwi w raji. Gôdôł do se Remùs. Jednégò wieczora, czedë leżôł w swòjim łóżkù kòl kòniów i zdrzôł na miesąc przez môłé òkno ze zelonyma rutama, zdarzëło sã tak, że widzôł straszlëwégò smòka, jaczi béł na wësoczi wieżë. Bënë stojała pësznô królewiónka, co knôp pòznôł pò môłi złoti kòrunie, jaką bëło widzec w ji włosach. Baro płakała i załómiwała rãce z żalu i smùtkù. Kòl wieżë przechòdzëlë rozmajiti lëdze, ale nicht nie wzérôł na cerpiącé dzéwczã. Królewiónkò! Pòwiedzôł Remùs. Królewiónkò! Pësznô białka wezdrza na niegò swòjima òczama, w jaczich bëło wiele łzów, ale nick nie rzekła. Dlôcze nick nie gôdôsz? Zapitôł knôp. Kò ti lëdze na dole tobie pòmògą. Zabiją tegò złégò smòka, le mùszisz do nich krziknąc, bò òni cebie nie widzą. Ale królewiónka dali stojała cëchò. Pòłożëła leno pôlc na swòje czerwòné lëpë i smùtno krãcëła główką. Remùs nick wiãcy nie rzekł, leno pòwtôrzôł so w mëslach: Ale to je snôżé i nieszczestlëwé dzéwczã. Z tegò zamëszleniô òbùdzył gò straszny rëk. To wrzeszczôł smòk. Të bë chcôł, żebë ta królewiónka cos rzekła? To niemòżlëwé. Òna mô skażoną gôdkã i nicht ji nie zrozmieje. Nicht. Remùs nie òdpòwiedzôł smòkòwi, ale rzekł sóm do se: A mòże jô bë ji pòmógł? Kò jô widzã królewiónkã i smòka. Pòwiém tim lëdzóm, co sã dzeje. Widzã tam bëlnëch ricerzów. Òni nie bãdą sã bòjelë nawetka groznégò smòka. I ju miôł zacząc wrzeszczec, ale so przëbôcził, że òn téż mô skażoną gôdkã. Ti nieznóny lëdze bë gò nie zrozmielë. I zaczął płakac. Przëkrił so głowã pòdëszką i przez łzë krzikł do kònia, co stojôł krótkò niegò: Ò, Lizo, jak mie je żôl, ta królewiónka tak cerpi, a jô nie rozmiejã ji pòmòc. Co móm zrobic? Kònik ni mógł mù òdpòwiedzec, bò doch nie znôł lëdzczi gôdczi. Przëtknął leno swój wiôldżi łeb do głowë płaczącégò Remùska i zaczął na niegò chùchac.